Yisu Khrista temeim salem amangba purtem ajak dangi abener. Tanaba iba temeshi amung nü asenok külemi sendaba mesükasa pei pei kidang nungi tanela nung külemi longjema Tsüngrem külemtsü asoshi Tsüngremi maongka agütsüogo. Anungji Tsüngrem tenüngsanga asenoki mapang tatsüka pa külemba nung asenoki shilem agidang Tsüngremi moajang ta temulungjang nung sarasadema atatsü asoshi mepishir. Tanü ya taba calendar nung taba Mission Sunday lir. Asenoki iba Mission Sunday asoshi sentong kanga jungar numer külen agütsüba renema liasü. Saka situation agi iba tianang benarutsü nungji asenoki iba sentongji makitettsüsa akümer. Mapang tajung ka kodang Tsüngremi agütsüdir, iba mapang tajung nungji asenoki agitsü asoshi ibaji ata lidi. Tanü asenok nem agüja aliba onok nungibo mejembitsü kechiba süra bangla mapang arudang asenoki ibaji jembitsü asünungji asenoki ibaji yuchadar. Saka asenok sarasadem nung bilemtettsü asoshi ni asenok Dimapur Ao Baptist Arogo Mission i inyakba kar update asenok nem agütsüner. Asenoki kanga sarasadema mission asoshi shilem tajung agidagi, nenok shilem tajung asoshi kanga pelar, Tsüngremi nenok maneni moajang. Dimapur Ao Baptist Arogoi home mission inyakba asenok ajaki meteta lir asünungji itemji melepshir. Saka ano mission board ajanga awawa inyakba maparen kar indang ni asenok den yamai lemsatepner. Asenoki missionary support and partnership nung missionary kar yaridagi, mezüngbuba nung taba missionary parnok asem lir, Reverend K. Imtiwati Jamir, Idu Mishmi Arunachal nung wagi inyaktagi, aser Mister Pukim Doshi, Plain Karbi, aji Assam nung, pa missionary wagi inyaktagi, aser ano Mister Maung Kaba, Dimapur Ao Baptist Arogoi missionary ka China nung wagi aji yoka lir, aser paji Worldwide Evangelization for Christ iba telok denji külemi senteper inyaktagi. Ano taba missionary support kar lir, Mister David Vaibi, pa ya Indian Evangelical Mission nung wagi asenoki ita sen agüja yarir. Tanabuba nung Changsi Sangtam, pa ya Friends Missionary Prayer Band, aji idakji wagi missionary inyaktagi. Aser ano Mister Lolan Wati, aji Lahu, Thailand wagi, Dimapur Ao Baptist Pastors Fellowship külemi longjemer külen yariba nung asenokia idakji shilem agia missionary yaridagi. Ano Dimapur Ao Baptist Arogo membertem foreign lima nung wagi missionary inyakertema asenoki lamsam agüja parnok nisung pungu yaridagi, Mister Talimong Jamir Laos nung lir, aser Miss Senmi Jamir Laos nung lir, aser Mister Imliyanger Vietnam nung lir, aser Miss Amenla China nung, aser Miss Jasper China nung, parnok pungu nem asenoki lamsam agüja yaridagi. Ano arogotem aser association asenoki support asüba kar lir ita sen agüja. Aser ibaji Missus Adenla, Executive Secretary, Women, Indian Mission Association, idakji asenoki ita sen agüja inyaktagi. Aser Mister Tenzüklong, Delhi Ao Baptist Arogo Youth Pastor, pa ita sen agüja yaridagi. Aser Mister Sangli Lomtor, Dimapur Students Chaplain, aji Nagaland Missions Movement ajanga asenoki ita sen agüja yarir. Ano Nagamese Association nung evangelist ka yaridagi. Aser ano Mister Johan Longkumer, Executive Secretary, Nagaon District Baptist Association, pa nem asenoki ita sen tera agüja yaridagi. Aser Ao arogotem, Nagarjari Ao Baptist Arogo Pastor, aser Ao Senden Baptist Arogo Pastor tena ita sena asenoki agüja yaridagi. Ano institution aser ano telok balala nung teyariteba kar lir aser ibaji Clark Theological College nung lecture ka ita sen asenoki agütsür. Aser ano Oriental Theological Seminary idakja asenoki lecture ka ita sen agüja yaridagi, Serampore College idakja lecture ka ita sen asenoki agüja yaria arudagi. Ano association annual grant kar agütsür. Aser iba annual grant ji Eastern Theological College aji annual grant agütsüdagi, aser ABAM International Ministry parnok nem asenoki grant agütsür, aser Nagaland Baptist Churches Council iba nemji grant agütsür ta asenoki yaridagi. Ano iba dak jalager külen, asenok mission field ana lir. Plain Karbi mission field nung, missionary anir külen parnok field staff ajak agi parnok aji pungu, aser arogotem nung ano sanükertem ta asenoki repranga field ka nungji yari arudagi. Iba field nung ya ano Plain Karbi Mission English School ta aser nursery class nungi class 10 tashi ka lapoka lir. Idakji headmistress ya anir külen, parnok tesayur ajak agi nisung 17 i sayudagi, aser parnok 17 nung nungji missionary teachers parnok 11 asen lima nungi yokbatem parnoki oa agi tesayuba tajung agütsüdagi. Iba school nung ya non-teaching staff parnok asem, warden ana, aser tang school nung students ajak agi noklang pezüsür ana lir. Aser parnok noklang pezüsür ana nungjagi noklang ka ser neterbo hostel nung lidagi. Asenoki hostel facility dang pera agütsüra bangla, ano school enrollment increase asütsübaji kanga dang aji asenoki yimladar. Anungji asenoki iba facility tajungtiba agütsütsü asoshi asenoki sarasadema tatsü ibaji mepishir. Ano mission field, Idu Mishmi mission field Arunachal nung asenoki küm aika dang inyaka arudagi. Idakji field director anir külen parnok nisung ter stafftem aji inyaktagi, aser iba denja ano pastortem tena arogotem nung asenoki repranga arur. Ano iba field nung ya Anzuro hostel ta aser hostel ministry ka asenoki lapoka lir, aser idak ya warden ka lir, aser idakji tanurtem parnok ajak agi hostelers parnok 14 lia asenoki repranga arudagi. Ano field ana nung ya mini micro economic project ta aser külen project balala asenoki tenzüka inyaktsü meranger. Plain Karbi Mission nung ya asenoki aji napong metsütsü asoshi kibongtem nem napong alia agütsür külen parnok aji economic upliftment atema, aser ano parnok community transformation atema asenoki parnok nem napong alia agütsür, parnok nem metsüdaktsüba ibaji tenzükogo. Aser ano ibaji dang masü saka südak shir saka süadaktsü parnok tools maka ta asüba kibongtem nem ibala süadaktsü asoshi tools alia agüja parnok aji yariba iba project ji tenzüka lir. Ano Idu Mishmi mission field nung ya parnok aji fellowship terenlok asütsü asoshi, ali ta jungka alitsü yutsüogo aser idakji parnoki, parnok sasa idang, parnok idakji income generating project tapu balala lapoka inyaktagi, parnok project tem takok tulunga inyaktettsü asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia menedaktsür. Students tem kar asenoki sponsor aser, aser student sponsor asübaji, Yimbur Bible School nung ya tang teyaridakji parnok asem lir. Students parnok asem yarir, taoba taoba mapa nunga students aika yari arogo. Ano HIV aser AIDS affected children students scholarship parnok nisung pezü nung agüja yaria arudagi. Theological students scholarship asenoki küm aika dang aji agüja arudagi, aser kümshia nisung 20 nem asenoki aji teyari agüja parnoka asenoki yariba lir. Ano iba dak jalaker külen, yaküm nungi tenzüker külen ABAM, Zimi Supportive Mission. Ibaji ABAM den külemi longjemer külen asenoki inyaker. Aser iba ABAM Zimi Supportive Mission ji Assam nung asenoki inyaker. Aser Assam nung ibaji yimtsüng 20 nung asenoki inyaker, idakji pastor tenet, oh, sorry, yimtsüng tenet nung asenoki inyaker, aser idakji pastor tenet, woman leader tenet, ta asenoki ita sen agütsür, aser kümshia ano ministry balala asenoki idakji inyaktsü meranger, ta asenoki idakji inyakdagi. Ano asenok Dimapur nung ya full time ka non-local aji non-Christian evangelist ta aser pa aji yari arudagi Mr. Pradip Dade aser pa tenzükba nung nüburtem aika tanelatem anir aruba asenoki meteta lir. Aser item maparen ajak ya mission board kati ranger. Aser iba mission board nung ya member ajak agi 24 lir. Asenoki kümshia, asenoki akokba rongsen nungi tenla agütsüba, asenok tamang sarasadem agi yariba ajanga maparen ajak takok ngua dang inyaka arudagi, nenok tamang tenungitba aser nenok rongsen tenla tajung asoshi kanga dang pelaba arogo tenüng nung metetdaktsür. Taküm küm asenok mission envelope lemyonga ano maru. Mapang tajung ka nung asenoki ibaji lemyonga arutsü. Anungji sarasadema atar külen taküma asenoki mission asoshi tenlatsü sarasadema atartsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tsüngrem o tangi marudang, iba mission asoshi asenok ajaki temulungjang nung sarasadema atetdang, sanüker Mr. Tushi Longkumer, pai asen mission asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba teyari mishiba sarasadem ka agitsü, aser iba sülenji temeja ken ka atentsü ta sür asenoki Tsüngrem o dangi meyiptsü. Sarasademdi. Temeshi tamaren ozü meimsang, na ozü Tsüngrem. Nai onok meimba, onoki nai meimba ama inyaktsü. Tashi aser tangatetba nai onok nem agütsü nung, ne dang onoki kanga dang pelar. Ozü mapa, ozü taküm yimya, ozü liba liruba, ozü tebang meji lapoka, ne temeim mapa inyaktsü, Kibuba nai onok nem taoji agütsür. O Tsüngrem, ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Onoki meimtsü asoshi, nai onok dang meimba tali jangja kümdakjang. Onok dang nungi ne temeim aser taoji Tanela Temeshi ajanga ajung mesüa jembiang, ozü teka, ozü mulung sentsü sala, ne temeim mapa inyaktsü. Tashi aser tangatetba nai onok nem agüjang. O Tsüngrem, teniaba wadang angateta, nai ozü arogo nem tamanger jenti moatsü. Menung nangi ne dang tenlar, tenzüktsü asoshi nübu, shi aser tanela nung tsüra süda liba pur yaritsü asoshi nai iba arogo nem jenti moatsüogo. Sarasademtsür, ne den jembir, tarlok tulu nai iba arogo nem moatsüogo. Mission mapa inyaker, longsüa tangatetba nung nai adokdaktsüogo. O Tsüngrem, ne tenzükeri ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Missionary jenti anosa adokdakjang. Onok kibongtem nungi, ozü arogo nungi, nai ano jenti moajang. Ne arogoi mulunga lemtetba mission mapatem inyaktsü asoshi, tongpua pur nai ozü arogo nem nai koi ka moatsüogo. Tenzüker taküm shia, ne Tanela Temeshi ain onok dak meküplokjang. Mission mapa tanen makai takok ngua inyaktsü, nai kodanga tetoktsü. Ne Tanela Temeshi onok madak teti liang. Zümla zümshir, kümkümshir, ne mapa inyaktsü asoshi, missionary koika alima nung prokshia, Tsüngrem mapa inyaktaki, taküm nung tsüngsarusa mapang parnok ya ajirudang, O Kibuba, nai parnok kodanga tanela nung rusüba tekümdaktsü. Anü tatsük mapang ne akümpok nung jenokdakjangma, alima tashi agi amok merena parnok aoksatsütsü asoshi, akoksatsütsü asoshi arudang, O Tsüngrem, na tekümzüker süang ni ta onoki maneni sarasademer. Alima rangben nung, ne wadang, ne mapa inyakba nung, iba arogo shilem agitsü asoshi, nai jaten nung, nai moatsü nung, aser nai nungloktsü nung ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Ne mulungjia inyaktsü, nai onok lenaniang, aser nai onok den jembiang. Kibuba, alima tatem madong tashi, na marui lira, onoki ne wadang takok ngua inyaktsü. Kibuba, onok mulungjang ani mesüngzüki, mapang ajak nung, tia ajak nung, ne mapa inyaktsü. O kodakeri, arogobur taküm shia nem rongsen moajang, arogo nem nübu jenti moajang, tamanger telok nung Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi tangatetba adokdakjang. Yisu takoker tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi teti, Kibur, ne meyongdang sang. Amen. Meraksatetba teimla, ne taküm nung maji ngutetba. Na temoatsüba taküm, makamai chisa pulu, kureti nung pangaka Khrista kibu, mulung zeremba tianu. Na asoshi teimla ka lir. Teimla atalokdaktsü sang Khrista, tanela rongnetsü kibu, ochi aser tsüngchiba Tsüngrem, ne teimla Khrista dak angutsü, kümtet dak madak amangla. Ne teimla Yisu Khrista. Taküm teimla samata, taküm lenmang mejangja ta, taküm nung pungmang tem raksata. Ne teimla Yisu Khrista. Rongjen mata tetsübu, terata mapang rongji Khrista kibu. Ne teimla tem asoshi, Khrista taochiba teperi. Teimla atalokdaktsü sang Khrista, tanela rongnetsü kibu, ochi aser tsüngchiba Tsüngrem, ne teimla Khrista dak angutsü, kümtet dak madak amangla. Ne teimla Yisu Khrista. Yisu meyeni agütsü, Khrista den tejakleni, asen den shiba taküm dang ni aru, bendanga agütsüba nung. Khrista dak ne teimla lir. Teimla atalokdaktsü sang Khrista, tanela rongnetsü kibu, ochi aser tsüngchiba Tsüngrem, ne teimla Khrista dak angutsü, kümtet dak madak amangla. Ne teimla Yisu Khrista. Ne teimla Yisu Khrista. Tsüngrem o kar yamai azünger, teaching lai nungi Hosea tapu pezü tokong ka nungi asem. O nenok Israel nunger, Kibuba o angang. Kechiyong linük nung nüburtem den Kibubai rongrong ka kar. Kechiaser linük nung temulung lemtepba mesüra, temeimtep mesüra Tsüngrem metetba mali. Azüngashiba, yazüba, leptepba, aoyaba aser nüktaba na dang lir. Itemi adokji adoker, aser azü tokshiba sülen maneni azü tokshiteper. Anungji linoki mang ayimer aser yangji alir ajak, oda arem shiruru aser anüng ozü den jembir, aser tzüyim nungi anogotem bener oadoktsü. Tapu trok tokong ka yamai zünger. Arung, asenoki Kibuba dangi meyipdi. Kechiyong pai shisatsü, aser pai asenok aneptsütsü. Pai azük, aser pai asenok aleptsütsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga pai asenok maneni moajang. Laishiba nung, teaching lai nung kodang asenoki reprangdang tir, ainger remrong nung kari tensa balala nung, mebilemba mapatem, kanga strange things, aika dang inyakba asenoki laishiba nung angur. Aser ibala inyakyim ajak nungji nüburtem asoshi, Tsüngremer osang tongtibangsa kaka liasü. Israel ainkeri tongpang nung tepoker, na, prisoner of war ka ama süpur külen, pai yimdong nung jajaba mapang ka liasü. Aser iba inyakyim jagia Israel nungertem nem temaitsü lesson tajung kar agütsüba asenoki angur. Ano Yeremia ainkeri ya ita ishika, pa tapubang nung süngra aporsa jaja asü. Aser iba jagia Israel nungertem dang lesson kar Tsüngremi sayu. Ano Ezekiel ainker to kodang reprangdang tir, Ezekiel ainkeri ya tebur jano ka ama kümer külen, yimdong nung tongpang rarar ama chilushi yasa pai senzü asü. Aser item inyakyim ajakji Israel nungertem asoshi, Tsüngremer taoji osang agütsüba tem liasü ta asenoki laishiba nungji angutsü. Ano, ainker rongnung kanga dang tasaktiba mapa ka Tsüngremi agütsübaji, ainker Hosea nem Tsüngremi agütsü. Tsüngremi pa dang nüktabangdatsür, na, prostitute, Gomer den kibong akümtsüba asoshi, pa dang ashi. Aser iba Gomer yagi Hosea nem jaba tanur asem sütsü ta asür. Aser otsü agi ashiba agi tanur asem rongnungji tesüsabuba anajibo, shitakba Hosear chir asem aser mijangji liasü ta asür. Ano Gomeri Hosea toktsür külen, tangar tebur ka den ali. Aser ano iba sülenjia ano nüktabangdaba mapaji sa, iba prostitution mapaji sa pai inyaka jajaba asenoki laishiba nung angur. Ajisaka ano, Tsüngremi Hosea dang, tesembatsü, tetsür, Gomerji alizüka, pa kinungtsü asütsü asoshi, Tsüngremi pa dang ashi. Ibaji, Hosea asoshi, onsara dang mapa tasak aji, kanga dang humiliating, tangar tsüngdang taktsü mapa ka ibaji liasü. Saka Tsüngrem dang, Tsüngremi ya shirasü nungji, aser ya Tsüngremi nüburtem dang, lesson tajung ka sayunra ta asübaji pai angatet nungji, pai Tsüngrem dang tashiang. Aser Gomer tanaben alizüka pa kinungtsü akümtsü asoshi pa inyak. Gomer inyak yimyaki Israel nungertem noksa kanga dang jangja jangja idaki sayuba asenoki angur. Ano ainker rongnung, ashiba ama, tesüngmangtsüka, Tsüngremi amshiba aser Tsüngremi ajungketba otsütem aika dang angutsü. Israel nungertem Tsüngremi Egypt lima alartia nungi nüchiso agütsü, aser Tsüngremer taoji parnok nem agütsü, saka parnoki item ajakji amadok. Tsüngremi parnok Egypt lima nungi anizükba, aser parnok dang taoji sayuba, parnok dang meimba ajak to parnoki amadok aji. Parnoki Tsüngrem anema temenen mena. Par Tsüngrem toktsür, benanger, Canaan nunger tsüngrem den, parnoki aji külema iba tsüngrem denji jajatsü mera. Parnoki pei sepai telok, aser parnok nok onü dak, parnoki kanga dang temulung alema aser Tsüngrem dak, jenoka, pa nungi teyari agitsüba melena. pei Tsüngrem parnoki toktsü, aser tamangba nung, nüktabangta mapa inyaka parnoki benanger Tsüngrem sülen anidaka, benanger Tsüngrem tsüngsü nung parnoki jaja külem. Ashiba agi, Canaan nunger Tsüngrem, benanger Tsüngrem külemba yimya nungji, memerükba aser chapu jariba mapa aika dang liasü ta sür. Aser parnok idakji jangratema, iba benanger Tsüngrem külemba nungji parnoki anidang. Ajaklen temenen mapa temaki sünger, Israel nunger dang Tsüngrem mepelai aliba tensa ka nung alidang, Hosea ainker ajanga, Israel nunger dang jembiba nungi tangatetba ka angubaji, Tsüngrem dangi marura, Tsüngrem ashi mangara, Tsüngrem terasaba nenokdak nungi makintsü ta Hosea ainkeri Israel nunger den jembiba asenoki angur. Ano tanap azüngba lai nungji Hoseai nüburtem nem teimla osang ka agüja lir. Tsüngrem terasaba nungi kümzüka linera bangla, arung, asenoki Kibuba dangi meyipdi. Arung, asenoki Kibuba dangi meyipdi. Israel nungertem Kibuba nungi meyiptsü nüngdakbaji kuli aika dang liasü. Aser tanap asenoki azüngba lai tukong ishika nungji ajemdaker külen, aika rong nungi kuli asem indang ni tanap asenok den lemsateptsü. Hoseai shi, arung, asenoki Kibuba dangi meyipdi. Pai shisatsü, aser pai asenok aneptsütsü. Pai asenok dak azük, aser pai asenok aleptsütsü. Ibai Israel nungertem asoshi temenen nungi teimla dangi ajaba ola tuluka liasü. Parnoki Kibuba dangi meyiptsü nüngdaka ta reprangtepatem aika rong nungi mezüngbuba kuli ni yangi shinebaji, parnok tekülem nung Kibuba nungi talangka dang pilar liasü. Hosea tapu pezü, tukong ka nung asenoki züngogo. Ni ano külem lepshir, nenok Israel nunger, Kibuba o angang, kechiyong, linok nung nüburtem den Kibubai rongrong ka kar. Kechiaser, linok nung temulung lemtetba, mesüra bangla temeimtep, mesüra bangla Tsüngrem metetba malia ta laishiba nungji shia lir. Linok nung temulung lemtetba makasü. There is no faithfulness in the land ta shia angutsü. Tetezü, ochi mali. Meimchir o meimchir yongtsü nung temulung melemteper, aser meimchir o meimchir na yongtsü nung temulung melemtep aka nung Tsüngrem tsüngdang temulung lema alitsübajibo tamakoktsü liasü. Anungji Israel nungertem inyakyim nung kati ka dak temulung malemer, parnok ochi maka temulung lemtetba nübur shinga maliasü. Ano laishiba nungji sa ashir, temeim mali, there is no love. Meimchir rongnung kati ka dang meimba, aser meimchir rongnung kati ka dang aochia bilemba, ibaji maka. Nisungi nisung memeim nung Tsüngrem meimbatsübajibo tamakoktsü aji. Anungji temeim parnok dak nungi samatoker liasü. Taochi sayutepa maka, aser Tsüngrem meimba nüburtem dak mali asü iba mapa. Ano Tsüngrem metetba mali asü ta shia angutsü. No acknowledgement of God in the land. Tsüngremi parnok anizükba, Tsüngremi parnok yariba, parnok meimba to aika dang lir sür nung, parnok iba to acknowledge masü. Tsüngrem dang pelaba parnoki mesayutet. Tsüngrem memeteti aküm nung, Tsüngrem dang külemba makai parnok Kibuba nungi pilar liasü. Tsüngrem dak temulung lema menitet, Tsüngrem dang memeimtet, aser Tsüngrem metetba sama adok nung, parnoki Tsüngrem dang külemba nungi talangka dang Israel nungertem pilar liasü. Anungji parnok tekülem Kibuba dangi meyiptsü nüngdaka liasü. Tsüngremi shimtetba Israel keni, Tsüngrem toktsü, Tsüngrem asoshi parnok mapang maliasü. Benanger Tsüngrem aser sama aotsüba mapatem dang parnoki benoka taküm nung inyaka benshiba asenoki angutsü. Parnok tekülemji taküm melenshiba ajanga adokdaktsüba tekülem masü. Tekülembo külemer, sa kasa pongba pongba yimya ka asoshi dang parnoki külemba tekülem. Ni bilemer, iba tekülem jagi tanü asenok Naga nungertem asen aortem tekülem mesüka lir. Parnoka lokti senepjibo liasü. Saka shichiba Kibuba dang külemba bo maka asü aji. Temulung tarok tiba nungi Tsüngrem dang külembaji parnok rongnung maliasü. Parnok tekülemji tamang makaba tekülem. Their worship lack faith ta shia angutsü. Tamang maliba tekülem asü aji. Tsüngrem mepelatsüsa, aser temerenshi ajangzüktsüsa, Israel nungertem tekülem nung Kibuba nungi pilar liasü. Temeim atianu, tanü asen tensa nunga tamangertem yagi Israel nungerji kanga dang mesüka lir ta bilemer. Tsüngrem külemtsü asoshi, tenlaki menungra bushia arua külemer mali. Tangbo lockdown sadokerji, senepi aruna menungraba nüburtem rongnung alitsü akok. Saka asenok sadam sadama Tsüngrem külemba mapang nung, tekülem ki bushia, tekülemi arutsü jangrar nübu mali. Tsüngrem külemdaki arurtem asüyonga tenüng agi dang külemertem aika dang asen nübu rongnung aji asenoki angur. Tsüngrem dang meshitsüba, aser nüngdakbatem ashitsüba, aser asenok angutsü yimla dang, Tsüngrem dang asenoki külemer ashi. Asen teraksa mulungjang, asen teraksa chakla, aser asen teraksa taküm Tsüngrem nem ochishia agütsütsü asoshi mulungtetba nüburtem agi anünga lir ta bilemer. Tepela aser temoatsü bushir ashi, Tsüngrem temeshiba bushir agi kanga dang anünga asen lima nung lir. Tanü asen tekülem Tsüngrem nungi talangka pila lir ta bilemer. Israel nunger dang masü, asenok tekülem Tsüngrem nungi pila lir asü. Tanü na ya ne tekülem koba jenjang nung lir, ken shisadanga. Idakji, Tsüngrem mepeladaktsü lira bangla, Hosea Israel nungertem dang ashiba ama arung, asenokia Kibuba dangi meyipti. Ne tekülem Tsüngrem nungi pila lira bangla Kibuba dangi meyipti. Idakji Tsüngremi na asoshi langka tajung inyaktsü. Tanabuba nung, Israel nungertem tekülem nungi Tsüngrem nungi pila alibaji dang masü. Saka sa parnok o nung Kibuba nungi pilar liasü ta shia angutsü. Israel nungeri azünga shiba, yazü jembiba, mezü mekümba, asükümo jembiba agi sünga liasü. Hosea tapu pezü, tokong ana nungji iba indang shia angutsü. Tetezü, parnok dak o nung ochi makasü. Asenoki jembiba o jagi asen tanela ajak asadangteter, kechi aser o jagi mulung sentsü nung kechi lir aji jungkai adoka sayur ta asenoki meteta lir. Aser Israel nunger dak yazü jembiba aser azünga shiba chakla agi sünga liasü. Aser iba yongji parnok o ajanga Tsüngrem nungi pila. Kadika aküm tsübutepa jembiba mali. Kadika yongtsü nung yazü jembir. Aser yamaji mezüngmeshiba o jembir. Kadika indang nüngsen jembir. Aser iba oji ajanga parnok Tsüngrem nungi pilar liasü. Tanü asen nüburtemi yangjia Israel nungerji mesüka lir ta bilemer. O nung ochi agi anünger. Kibong nunga kinungtsü kinungpuna yongtsü nung yazü jembiteper. Mesüra bangla kibong nung chirnura tsürabur yongtsü nung, chirnur chirnur yongtsü nung ochi maka yazü jembiteper, ashiyoktsüteper. Ano social media nunga kodang reprangdangdir, ajak takbo temulung melemteter aji. Kechiba süra bangla tiyazü timba, ululu timba dang aser. Aser ibaji asen nübur rongnungi sa adoker. Ano tanü putu nung, rongsen dang kara bangla, yazü jagia shita küma yanglutetba putu aji. Yazü jagi akoker rongsen dang lira bangla. Nüburtem rongnung, kadika anema o tamajung jembia arishiteba agi sünga lir ta asenoki angur. Jembiba ama, mapa agi mesayutet nungji, nüburtemi tanü government daka temulung malemer. O agibo ajak renema lir, ajak apensa kar, kecha tetsübu mali, kanga dang olajibo olura. Saka reality nung kodang arua reprangdangdir kecha maka nungji nüburtem idakji tsübuteper. Tiyazü agi sünga lir. Ano ibaji dang masü saka Tsüngrem tsüngdanga yazütsü asenoki meranger. Temeim atianu, Tsüngrem pelati ma? Asenok yazüba nung Tsüngrem pelatsü asü masü. Asenoki Kibuba dangi memeyipra bangla, asen menen yari Tsüngremi asenok merenshitsü. Kibuba dangi meyiptsü nüngdaker. Israel nungertem ama, tanü asenoka o nung Tsüngrem nungi pila lir aji. Taküm shia ken asenoki shisadangdi. Tsüngrem tsüngdang na yazür ka asü, ochishir ka asü. Asen o nung, Tsüngrem mepeladaktsü lira bangla aru, asenoki Kibuba dangi meyipti. Tasembuba nung, Israel nungeri parnok mapa nung Kibuba nungi pila liasü. Parnoki inyakba mapa nung Kibuba nungi pila liasü. Laishiba nungji kodang reprangdangdir, Hosea pezü tokong ana nungji, leptepba, aoyaba aser nüktabangdaba dang lir, itemi atokjina toker aser azü o azü na tokshiteper ta shia angutsü. Iba mapang, Israel nunger teraksa mapatem aika rongnungi teraksa asem indang idakji shia lir. Mezüngbuba nung leptepba, tetezü kati ka tepsettepba, shitema nung tepsetba, aser asenok jakla, taküm jakla nung tepsetba, ibala tetepsetba agi sünga liasü. Ano tanabuba nung aoyaba agi sünga liasü, stealing. Aser iba aoyaba mesüra bangla leptepba tepsetba indangji, laishiba nung ibaji temenena ta laishiba nung asenoki shia angutsü. Ano, ibaji dang masü saka nüktabangdaba, iba jagi sünga liasü ta asür. Aser item ajakji laishibai memelaba mapatem aser iba yongji Tsüngrem aina tokba Israel nunger madang liasü. Item teraksa temenen mapatem, tanü asen nübur asoshia mangashidangba mapa tasen ka kodanga masü. Nisungi nisung tepsettsü kecha marendaki asenoki inyakteper asen lokti nung tanü. Nisung dang nungibo rongsen aser pei jenjang an tuluba asenoki kümdaktsür. Anungji rongsen aser pei jenjang ajangzüktsü meji atianui atianu dak ashiokja mapayu inyakteper nisungi nisung tepsettsü metsübur. Tanü putu ibaji küma tokogo. Azü sa metokshia kasa ano, kati ka jakla tepsetepba, na, character assassination, item jagi sünga lir. Pei ajangzüktsü meji, nisungi nisung dang kecha mapayu inyaktepa agi sünga asenoki angur. Ano, meyima aoyaba dang masü, odia anemerabo ta shidi, odia dang rakzük ratema aoyatepa tasüng. Tanga rongsen aoyatsü asoshi, kecha tsübua mali aser kecha akmesena mali küma adok tanü putu nung. Oda, pei tangutsü sentsütsüa ali ama dang, demand sütepa asenoki angutsü. Aser oda joko aji, temi yakyim ka ama dang bilema, nema tang tanga dang asenoki inyakteper. Tera ka ita alirema, alitsü tasa kümok. Ano discrimination aika dang ali nungji, sensaker, timtimer, mesüra bangla maka maitetem jenti, tekübuba jenjangi ludaktsüba tanü putu nung asenoki angutsü. Office balala nung mapa inyakdang, side income maliba mapa nungbo asenok jangra matemer. Shidaka sü masü. Side income maliba mapa nung lira bangla, maongka ka ama bilema nema tang tanga dang jembir. Ita sendang nungibo side income tuluba nung, tim ama ama nai bilemer, aser yamaji asenoki jembir. Pei ita sendebri angur ser nung, file ka move asütsüja percentage kar nüngdaker. Mesüra bangla room ka nungi room kati shidi ka bener otsütsü asoshija percentage tera nüngdaker. Tuluba nungi tilaba tashi pei yari sendak ataka yur meshiteper aser, idakji meimchir tulungi ludaktsür. Ta meim atianu, asen inyak yim nung, Tsüngrem pelatsü asü masü. Israel nunger ama, aoyaba temenen nung asenok sama lir ta bilemer. Ano tanü asen putu nung, tesüngmangtsü kaji, nüktabangdaba temenen, kecha taktsü masü ama dang. Ano oda kar asoshibo iba ya konang nüngsang ama bilema, iba temenen nem anishidaktsü taküm rakser. Kibong raksaba onsara, aser ano asüngteta meliteba lanur jenti tanü asen putu nung lir. Jokola iba mapa ya lifestyle ka ama dang kümdaktsür, iba temenen nem, asen nübur nem alena yudaktsür anishidaktsüba asenoki angutsü. Item temenentem asoshi, Tsüngremi Israel nunger dang mepela. Aser item temenentem asoshi Tsüngremi Israel nunger madak aina tok. Süra temeim atianu. Tanü asenok danga Tsüngremi pelatsü asü masü. Pai shimtetba pa chir Israel nunger dang. Parnok danga mepelago. Asenok bendanger. Asenok bendangeri Israel nunger amaji aser parnok dang nungi alia tamajung asenoki inyak nung Tsüngrem asenok dang pelati ma. Temenen asemji dang, tuteta ashir dang ashi. Tanü asen nüburi inyakba temenenji zünger mezüngmai dang lir. Israel nunger ama, tanü asenoka asen mapa nung Tsüngrem nungi pila lir. Na inyakba, ni inyakba mapa nung Tsüngrem nungi asenok pila lir. Anungji asenok ya shisadangdi. Ne mapa nung Tsüngrem mepelai lira bangla, aru, asenok ya Kibuba dangi meyipdi. Asenok Kibuba dangi arutsü, kanga dang mapang nenjunga tokogo ta bilemer. Israel nungertemi, parnok temeimba, par Tsüngrem, toktsür külen, nüktabangdatsür, kümer ama, bendanger Tsüngrem den chapu jaria temenen nung teshi nem menemba agi sünger kodang liasü. Idangji Tsüngrem aina tokba parnok madangi aru. Yamaji alidang, ano Tsüngrem taoji ola ka agi Hosea ajanga Israel nungertem den jembi. Arung, asenoki Kibuba dangi meyipdi. Kechiyong, pai shisatsü, aser pai asenok aneptsütsü, pai azük aser pai asenok aleptsütsü. Israel nungeri, Kibuba dangi meyiptsü nüngdaka liasü. Kibuba dangi meyipa ajanga, parnoki Tsüngrem dangi Kibuba dangi meyipa ajanga dang, Tsüngremi parnok aneptsütsü, aser parnok zübo aleptsütsü taoji tenangzükba iba laishiba nungji asenoki angur. Tanü asenoki achiruba timtiam, shisa pulu, khuret asoshi, asenoki taneptsü akiner. Tashidak puara tulu asenok iba asoshi tsübur, iba ya asenok dang metongdaktsüner, aser iba nung yagi asenoki taneptsü akiner. Aser iba taneptsüji Kibuba dangi meyipa dakji dang keta lir ta laishiba nungji asenoki angur. Kechiaser, alima tashi kecha daka asenok teimlatsü maka. Tsüngrem o ashir, arung Kibuba dangi meyipdi, asenoki asen menen nangzükdi, aser asenoki asen menen toktsüdi, aser Tsüngrem dangi asenoki tejak meyipa asenoki arudi. Asenoki ibaji inyakra bangla, asenok asoshi temoatsü. Na ya koma bilemer. Tanabuba Putibo yang tapu 7 tukong 14 nung yamai ashir. Kü nübur, shirnoki kü tenüng agi ja lir. Parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kü jak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra bangla, idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen adoktsü, aser parnok lima aneptsütsü. Hallelujah. Tsüngremer tenangzükba tesüngmangtsü. Tsüngremi asen menen madok tashi, asenoki asen temenen Tsüngrem dang menangzük tashi, asenoki asenok taküm Tsüngrem dangi memeyip tashi, alima nung tesünep aser taneptsü malitsü. Asenoki asen temenen bushira, asen temenen nangzükra, aser Kibuba dangi meyipra, pai angashitsü, aser asen menen adoktsü, aser asen lima teraksa tashi ajak nungjagi aneptsütsü Tsüngremer tenangzükba. Tanü asen tebilemtsü asoshi, Tsüngrem dak alaker shinga daka teimlatsü malia ta asenoki meteta lir. Kibuba dangi meyipa nungdang, asenok asoshi taneptsü asenoki angutsü. Anungji aru, asenokbo pei temenen toktsür, asen menentem nangzüka, Kibuba dangi asenoki meyipdi. Idakji dang na asoshi, ner kibong asoshi, aser asen lima asoshi, tekümzükba tashi asenoki angutsü. Anungji, na tetsübuba kechi lir, aser na tarendakba kechi lir, na kechi nung shisa pulur, asen sasa agi iba nungjagi taneptsü angutsü memerangli. Saka tanep Hoseai asenok nem tayongzükba agütsüba ama, alima tashidak temulung alemtsü mali. Alima tashidak teimlatsü maka, ne teimlaji Yisu Khrista dang. Anungji, Yisu Khrista dangi asen menen nangzüka aruba ajanga, Tsüngrem nungi iba taneptsü, iba temoatsüji agiteta yongzüker, Tsüngremi pa o ajanga asenok tang ashirem ajak maneni moajang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne tashi tulu asoshi onoki ne tenüng asanger. Alima nung, nai onok meimchir mesamadaktsü nungji, jenjang balala agi nai onok achir. Kibuba, tanü oba tensa ka nung onok noktaka lir. Kibuba, iba ya ajanga onoki ne den tesünatep talita jungba yurabangla, na bushirabangla, onok asoshi temoatsü tulutibaji ibaji. Anungji ne laishiba nung ashiba ama, tanga alima shisatsü dak masü, saka ne dak rangloker külen, ne dangi meyipa aruba tamangertem onok asütsü, aser iba asoshi ne tenangzükba temoatsütem agitetsüsa, Tsüngrem nai moajangda Yisu nungi taoji mishia sarasademer, oba ne mulung sang. Amen.